Бур асыв, эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Виль хирургическӧй корпус и челядь понда поликлиника строитӧны одзлань, кытшӧм сроккез сувтӧтӧмӧсь подрядчик одзын. Отир пондісӧ лэбтыны вичкуэз аскӧття, округись районнэзын не быдлаын эмӧсь храммез. Вӧснит йы увья карын полӧны керны купель, кыдз пондас чулавны православнӧй вежалун. Виль годся вежалуннэз чулалісӧ не кокнита. ГИБДД-ись сотрудниккез казьмӧтӧны аркмӧм аварияэз йылісь да уськӧтӧны тӧд вылӧ дорожнӧй движение сьӧрті правилоэз. Умӧль погоддя коста туйез вылын аркмӧны не етша умӧль шоггез, кӧднаын не дзир виноват дзир водитель. Пешеходдэз асланыс невнимательность да правилоэз дзугӧмӧн лоӧны авария аркмӧтіссезӧн. Чулалӧм год сьӧрті статистика оз гажӧт. Аварияэз содӧны, а отир, кӧдна аркмӧтӧны этна шоггесӧ, одзлань дзугӧны примитӧм правилоэз. ГИБДД-ись сотрудниккез казьмӧтӧны, мый год сьӧрна нуӧтчисӧ быдкодь профилактическӧй мероприятиеэз, рейддэз да акцияэз, кӧдна иньдӧтӧмӧсь нарушеннё чинтӧм вылӧ. Талуння луннэзӧ туйез вылын аварийнӧй сьӧрті состояннё йылісь шыӧтчис ГИБДД-ись юралісь. На территории города Кудымкара и Кудымкарского муниципального района за 2019 год зарегистрировано 378 дорожно-транспортных происшествий, из них 52 ДТП с пострадавшими. За новогодние праздники на территории обслуживания произошло два дорожно-транспортных происшествия, в которых два пешехода погибли. Причинами ДТП стали переход дороги в неустановленном месте пешехода. Также сотрудниками ГИБДД с начала 2020 года выявлено девять водителей, управляющих автомобилем в состоянии алкогольного опьянения, и порядка 300 нарушений правил дорожного движения, других статей. Карын одзлань строитӧны хирургическӧй корпус и челядь понда поликлиника. Кӧр кежӧ лоасӧ лэбтӧмӧсь виль объекттэз, висьтасямӧ одзланься сюжетын. Кольӧм годӧ Кудымкарын пондӧтчисӧ строитны виль хирургическӧй корпус. Объект пыртісӧ Пермскӧй крайлӧн адреснӧй инвестиционнӧй программаӧ и сетісӧ региональнӧй бюджетісь сьӧм. Хирургическӧй корпус лоас лӧсьӧтӧм 80 места вылӧ и ӧтлаӧтас больницалісь нёль отделеннё. Сы пытшкын лоасӧ нёль операционнӧй: куим плановӧй и ӧтік экстреннӧй. Все старые корпуса 30-х годов постройки, они уже просто не соответствуют никаким стандартам современным. Сроки строительства хирургического корпуса 2,5 года. То есть это ориентировочно 22-й год, ввод в эксплуатацию хирургического корпуса. Медицинскӧй услугаэзлӧн качество быдмас. Виль хирургическӧй корпусын пондасӧ уджавны быдӧс узкӧй специалисттэз. Пациенттэзлӧ оз понды ковны ветлӧтны корпусісь корпусӧ. Виляс быдӧс лоас доступнӧй. Земляные работы закончены, устройство свайного основания тоже было завершено по графику в ноябре месяце. Ведутся работы по устройству фундамента этого здания и начинаем монтаж каркаса. Сідзжӧ карын строитӧны челядь понда виль поликлиника. Куим этажа зданиелӧн площадь лоас 4000 квадратнӧй метра, а сменаӧ пондас туйны примитны 200 учӧт пациентӧс, шуӧны веськӧтіссез. Детская поликлиника, она примет статус уже окружной детской поликлиники, не просто городской. Там будут прием вести и консультативный прием осуществлять узкие специалисты для детей всего округа. Если все будет четко по графику, значит, детская поликлиника — это будет подарок Кудымкару и всему округу к новому 2021 году. Виль больницаэз гӧгӧр лоасӧ лӧсьӧтӧмӧсь тротуаррез и парковочнӧй места. Транспортнӧй доступность пырӧ шӧр моггез коласӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Пермскӧй край участвуйтӧ экспериментын. Виль годсянь пыртӧм профессиональнӧй доход вылӧ налог самозанятӧй морттэз понда. Неформальнӧй занятость содӧ быд год. Виль закон сьӧрті горттэзын уджалісь морттэз ӧні сідзжӧ пондасӧ вештыны налог. Ны коласын репетиторрез, уборщицаэз да эшӧ уна мӧдіккез, киннэз документтэзтӧг уджалӧны и шедтӧны доход. Налоговӧй инспекцияись сотрудниккез лыддьӧны, что самозанятӧйез понда пыртӧм налог отсалас адззыны нелегальнӧй уджаліссезӧс. Условия применения специального налогового режима. Это суммарный доход за год не должен превышать 2 миллиона 400 тысяч рублей. Выгодные налоговые ставки: 4% с доходов от физических лиц, а также 6% с доходов от юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. Других обязательных платежей нет. Декларацию представлять не нужно. Учет доходов ведется автоматически в мобильном приложении. Не надо покупать контрольно-кассовую технику. Чек можно формировать в мобильном приложении «Мой налог». Налог начисляется автоматически в приложении. Уплата не позднее 25 числа следующего месяца. Минтруд юӧртіс, что виль годсянь уджтӧм морттэзлісь пенсияэз индексируйтасӧ. В период с 1 января 2019 года до 1 января 2025 года установлен особый порядок увеличения страховых пенсий. Индексация производится один раз в год с 1 января с установлением предусмотренной федеральным законом величины одного пенсионного коэффициента и размера фиксированной выплаты страховой пенсии по старости. С 1 января 2020 года величина одного пенсионного коэффициента составила 93 рубля, а размер фиксированной выплаты к страховой пенсии по старости — 5686 рублей 25 копеек. Таким образом, с 1 января 2020 года страховые пенсии увеличились на 6,6%. Индексация размеров страховых пенсий уже проведена. Размер прибавки для каждого пенсионера индивидуален и зависит от размера установленной ему пенсии. В среднем размер страховых пенсий вырос на 877 рублей и составил 14176 рублей. Округись районнэзын не быдлаын эм вичку. Мыля Юсьваын ӧнӧдз эзӧ вермӧ строитны храм, тӧдісӧ миян корреспонденттэз. Быд лун Тамара Боталова вовлӧ татчӧ и видзӧтӧ, кыдз строитчӧ виль вичкуыс, и кеймӧ ӧтік йылісь, медбы вичкуыс чожажык осьтіс отирыс понда ассис ыбӧссесӧ. Эд службаэз нуӧтӧм понда татӧн бур местаыс абу, тӧрӧтчыны колӧ учӧтик зданиеын. Тесно, потому что, когда идет богослужение, ну, душа должна петь. Понимаете, душно от свечей, душно и тесно людям. И уже такого благоговения, вот такого настроя душевного в приспособленном здании, оно вот, ну, оно портится. Коми округись райцентррез коласісь Юсьваыс ӧтнас, кӧдалӧн абу аслас вичкуыс. Сы строитӧм вылӧ сьӧмсӧ кӧть сетӧны краевӧй бюджетісь, но сія оз тырмы. Уджжес кыссьӧны квать год сьӧрна ни, и если нем оз вежсьы, то строительство помалӧм понда ковсясӧ эшӧ 25 год мымда. Сійӧн, мед уджжес мунісӧ перытжыка, отирыс асьныс решитісӧ ӧктыны деньга. Строительство храмов на Руси всегда было делом общенародным. Хочется, чтобы эта стройка была общенародная. Но и все земляки откликнулись на это доброе дело. Уджжес помалӧм вылӧ колӧ 50 миллион руб гӧгӧр, и эттшӧм сьӧмсӧ ӧтдруг не ӧктыны. Медодз посадісь оліссез кӧсйӧны адззыны сьӧмсӧ крыша вылӧ, медбы керӧмыс эз тшыксьы зэррез да лым увтын. Потому что летом и дождь, осадки, а это все как бы негативно влияет на сам храм. На крышу нужно будет это собрать нехватающую сумму. Эта моггез понда магазиннэзын сувтӧтісӧ специальнӧй ящиккез, кытчӧ позьӧ керны пожертвованиеэз. Ӧні жӧ службаэз мунӧны молитвеннӧй керкуын, кытӧн одзжык вӧлі челядь сад, кӧда вермӧ тӧрӧтны дзик 30 гӧгӧр мортӧс, а олӧны Юсьваас 6 тысячася унажык морт. Вовлӧны и матісь деревняэзісь отирыс, и ыджыт вежалуннэз коста отирыс сулалӧны ӧтӧрын, но этадз вӧлі не пыр. Вичкуыс Юсьваас вӧлі строитӧм эшӧ 1647 годӧ, а 1917 годӧ вӧлі пӧдналӧм. На месте храма одно время было училище, размещалась столовая, магазины. Веритӧны, мый ӧтлаын шогмас вичкусӧ строитны перытжыка, и этшӧм примеррез эмӧсь. Неылын Бажино посадын вичку-часовня строитӧм вылӧ сьӧмсӧ вермисӧ ӧктыны дзир ӧтік год коста. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Локтан шоччисян луннэз коста лоас православнӧй вежалун Крещеннё. Кыдз умӧль погоддя коста лӧсьӧтчӧ карись администрация эта лун кежӧ, висьтасям одзлань. Паськыт православнӧй вежалун Крещеннё босьтӧ ассис пондӧтчӧм эшӧ пыдын веккезӧ, кӧда йитӧм Иисус пыртӧмкӧт. Медшӧр обычай йитӧм эта лункӧт валӧн югдӧтӧмкӧт да сыын купайтчӧмкӧт. Отир лыддьӧны, мый эта лунӧ ва лӧсьӧтчӧ ассяма выннэз, кӧдна нуӧтӧны отир вылісь быдӧс умӧльсӧ. Вежа ваӧн миссиссез понда колӧ лӧсьӧтны места, медбы обрядовӧй процедура чулаліс безопаснӧя. Шоныт погоддя кузя йы таво вӧснит, сійӧн специалисттэз отирлӧн безопасность увья ӧнӧдз думайтӧны, лӧсьӧтны я купайтчӧм понда места. Создана рабочая группа, куда вошли и сотрудники, и работники ГИМС, администрации города, коммунальных предприятий города Кудымкара. На сегодняшний день ведется подготовительная работа, то есть замеряем толщину льда, предусматриваем все необходимые меры безопасности при проведении данного праздника. Купель будет, это традиционно последние 3 года, которые мы проводили, ныне это четвертый год, ниже чугунолитейного завода. Купель мы оборудуем, сделаем деревянный помост, деревянную купель с поручнями, все как положено, согласно рекомендации МЧС Российской Федерации. Миян корреспонденттэз петалісӧ карись улицаэз вылӧ могӧн тӧдны, лысьтӧны ли отир миссьыны вежа ваын и мыйсянь мукӧдыс дзугӧны вежалунся традиция. Вы в Крещение в проруби купаетесь? Ой, нет, нет. А почему? Уже возраст не позволяет. Нет, ни разу. Не хотите попробовать? Да что-то холода боюсь. Нет. Никогда не пробовали? Только в ванной. Купаюсь, я просто не с этого города, купаюсь далеко отсюда, где теплая вода. Как-то вот так получилось, что ни разу не купался. Зачем вот люди купаются в проруби? Они закаляются, и чтобы долго жить. Ну, чтобы почувствовать какой-то заряд бодрости, быть активным, на долголетие. Вот у меня подруга, ей 82 года, она ходит каждый день в бассейн. Какого-то оживления, бодрость, вот. Бодрость духа, скорее всего. Я думаю, что, наверное, религиозный какой-то обряд соблюдают в целях того, чтобы очистить себя, душу свою. Лэбалан лыжниккез судзӧтісӧ вылын трамплиннэз. Кудымкарын чулаліс чеччаліссез понда турне. Сыын участвуйтісӧ уна каррезісь и нельки мӧдік странаэзісь спортсменнэз. Трамплин вывсянь чеччалӧны летающӧй лыжниккез, этӧ тренируйтчӧны Уфаись спортсменнэз. Нія лӧсьӧтчӧны шедтыны лидеррезлісь майкаэз. Алёна Богдановалӧ дзик 10 год, но сія быдӧс ни тӧдӧ трамплин вывсянь чеччалӧм йылісь и оз пов вылынысліcь. В Перми он как бы трамплин низкий и не такой крутой, а в Кудымкаре здесь как раз таки он, ну, прям, ну, вот такой вот крутой, прям очень. Как бы было нормально прыгать. И если как бы это вот соединить все и лыжи широко расставить, то тебе будет уже хорошо лететь и тебя поднимет. Рождественское турне нима международнӧй вермасьӧммез ӧктісӧ участниккезӧс сизим странаись. Этӧ 23 команда, быдӧссӧ 100-ся унажык морт. Из разных регионов России и других государств. В этот раз у нас семь стран участвуют в соревнованиях. Это больше, чем в прошлом году. Впервые здесь сюда приехали Словакия, Польша, Финляндия. Ну и традиционно Беларусь и Казахстан тоже здесь. Вот, то есть соревнования очень интересные, и иностранные спортсмены вчера на первом этапе получили медали заслуженно, то есть тоже показали хорошие результаты. Быд спортсмен мунӧ победа дынӧ, туйыс кӧда дынӧ абу волькыт и абу кокнит, и кӧда оз овлы усьӧммезтӧг. Бур, мый некин ёна эз доймы, и участниккес бӧр сувтісӧ вермасьӧммезӧ. Польшаись спортсменнэз локтісӧ татчӧ медодззаись. И кыдз шуӧны асьныс, медбура нія полісӧ мороззэзлісь, но погоддяыс вӧлі бур. Мы боялись, что будет холодно именно так, но, слава богу, сейчас минус 5, минус 10, довольно комфортная температура для спортсменов, и нам нравится здесь выступать. Вермасьӧммез мунӧны мирын ӧддьӧн популярнӧй соревнованнёэзлӧн «Турне четырёх трамплинов» форматын, кӧдна чулӧтчӧны Англияын да Германияын. Сійӧн, мый Пермскӧй крайын эм не ӧтік трамплиннӧй комплекс, сія вермӧ быд год чулӧтны эттшӧм вермасьӧммесӧ ас дынас. Рождественскӧй турнелӧн первӧй этап стартуйтіс январь 4-ӧт лунӧ Перемын. Очень круто, потому что прыгаешь с новых трамплинов. Ну, попытка у меня не очень сейчас получилась. Я хотела добиться лучшего результата. Ещё две попытки есть зачётные, но надо постараться как-то далеко прыгнуть. Кыдз шуӧны асьныс том спортсменнэс, эта бур шанс мыччавны асьӧс и ӧктыны опыт ыджытжык вермасьӧммез одзын. Но оно идёт на пользу начинающим прыгунам. При победе это даёт такое же эмоциональное, как и на мировых больших. И конкуренты из разных стран не дают о себе знать. Абсолютнӧй лидеррез лоасӧ юӧртӧмӧсь итоговӧй этаплӧн результаттэз сьӧрті. Вермиссез лоасӧ бӧрйӧмӧсь кыдз личнӧй первенство сьӧрті, сідзжӧ и медбур командаэз. Татьяна Конюкова, Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Святтё коста православнӧй отир пӧръятӧны Василий рыт. Вежалунлӧн медшӧр сёянӧн лоӧ юркок, кӧдӧн традиция сьӧрті отир важмоза панталӧны Виль год. Юркоксӧ тані пуам, тані праздник, Василий вечер. Василий лунсянь пондӧтчӧ Виль год. Войлоковвез гозъя пӧръятӧны сійӧ важ обычай сьӧрті. Картаын пода быдмис эшӧ учӧта, сійӧн вежалун кежӧ яй Василий Войлоков кыйис лицензия сьӧрті вӧрись. Василий рыт кежӧ юркок сія ӧтлаын иньыскӧт лӧсьӧтӧ вӧрмӧслӧн лыэзісь да яйись. О, кокыс готов. Сейчас можно керавны учӧтик тороккез вылӧ да. Этадз керава куим тор вылӧ. А горас сюйыштны, горӧ. Пусть сейчас бура, сейчас кыт вкусно иден. Кучиксянь кульӧм да весӧтӧм лыэз бура кӧтӧтӧны и гывьялӧны не ӧтік ваын. Медбы эз кольччӧ гӧннэз да вир торрез, лыэз зыртӧны щёткаӧн. Вильӧтам юркок по обычаю. Вот весӧтім, вот ложкасӧ весӧтіс, яй торрез сэтчӧма. Коккез, чтоб йӧрис буржыка. Вот сэн кокля тоже. Миска весӧтім, чтоб ыджытжык, чтоб унажык тӧрис. Тоже коккез ӧтва копук, медбы чӧскытжык. Ну и всё, сейчас колӧ совавны. Но совавны кыдз бы, как всегда, по вкусу. Потом можно досаливать уже сёйикас. Пуктам перец, можно штук 5-6. И лавровый лист. Кык лист можно. Кисьтам ва вевдӧрӧдз, чтобы яйыс эз тыдав. И пуктам, сюйыштам горӧ пӧжны. Деревняэзын уна хозяйкаэз керӧны юркоксӧ горын, сюйыштӧны сійӧ гырла дорӧ, медбы буржыка пӧжсис. Яйыс пусьӧ лунтыр, чтоб коскаэз янсалісӧ. Эта коста вежалун кежӧ стряпайтӧны быдкодь парӧга пирӧггез. Керӧны сур и мӧдік чӧскыт сёян. Традиция сьӧрті Василий рыт кежӧ лӧсьӧтӧны тыр пызан, медбы годыс тырдоз вайис. Пусьӧма вӧдзӧ кыва, это, Раиса? Но. День чисто вежӧтӧмаӧсь. Пӧжъя только ведрас. Жырыс только пӧжъя вӧдзӧ. Пӧжӧм юркок вильӧтӧны гозйӧн, ӧтлаын гӧссезкӧт и матісь морттэзкӧт. Помню, мне в детстве мама пуас это, особенно коккесӧ порсьыслісь, и тшӧктіс вот эта коскасӧ босьтан. Вот это. И тшӧктӧ кыскыны соксӧ сэтчинісь, пока сія... Да, да, пум да. Сё шедӧ сокыс, сайкава со шед. А потом ещё мукӧд керкуас он тайсӧ шахматыс. Да, да, вот. Этна коскаись керывлӧ шахматыс. Ыджытжык, значит, король, ферзь ли, это пешка учӧтик. Лыэз вильӧтӧм бӧрсянь кольччӧм яйись керӧны студень. Татӧн сійӧ мастьӧны ӧрын, хозяинлӧн кыввез сьӧрті, сідз петӧ буржыка. Одзлань солалӧны и кизьӧртӧны сысъялӧм шыдӧн. Кӧдзытын видзӧм бӧрсянь шогмӧ бур чӧскыт студень. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар».